Pano muli break. Mako wa mlimbuni. Mako. Lawo. Ndio mali kuyakuda. Apa. Katika mashopu uko ku site. Katika mashopu kutoka rendi hichi na my girlfriend. Ah, mitengo ya pesa. Imani mwana kutoa. Ya, ine kuti munthu akazvinyatsoona, chomene kunyamukira. Muda, mama kabisa na. Ni sawa. Mama ndo ngati. Mwanyika ndimwe panyina mkandi. Pera tikuchimbilira pera, kana ngasi kuchimbilira. Nandi mnakunyika. Mbuyo yani pera mukukhumba kuti kamukumba. Mama, mwana wa kushika vyakani? Ya, nitaipiani. Ungatatia mwana basi. Kumbeka mwali juu. Mbangiro wakanja kwa mwana wa mwana. Ya, mwanakazi. Ase, ngakangana ngayo. Yeah, yeah, so she is my girlfriend. What's the problem? Ase, ngakangana ngayo nasi. So, one wish you, you wish with Chinese. Yo, mwanakazi uyo sizabu. You wish with Chinese, you. Mwanakazi uyo. You. Iwe kana apa ni yanga ni ya, ni yana ni yawa. Yo. Kono nga mwanalume. Ha? Zere, ngana na mwana mwangali ŵanakazi? Ya, ndo wakati yana mwene ila. Wakakuyana vipi? Ah, wakanyana chichoko wakanipangiranga iye. Kusa namu. Ya. Manyengesha. Ya, chichoko wakanipangiranga. Mwana mutaka wali yosoka ndimwe mwana rupi. My boyfriend, my boyfriend, my boyfriend. Iwe ni pole wakili. Kweni na ndishome. Ŵana ŵalinga? Ŵana ŵali four. So ngati ndikulera ŵana four. Mungakwanisa. Ukunimanya naka unonapo. Ya, ndamanya niko ngakwana. Sono. Para mungakwanisa ambo sibo kali. Ŵali Yesu zona weti yewe ne maona kuru. Okay, ayi nakulika para mungakwanisa. Yo kali mba ŵanthu waka waka watu watu. Ŵangakwanisa wali. Ya, kweni ningawonenge dani kwaniski. Ndamanya cha vya unthazi. Iwe, iwe ine kumanya. Ya, ŵana ukulira pasi apo. Mbwe sona shitamu abina nasanga. Yayi, Chiuta mbwenu mwana wane. Oh, hey. Tamsele kadada. Hey, namsanga mwana uyo nkhapenjanga. Isi wa mwana tu andrava. Yo. Ungaphekesanga. Dala nde. Dala. Ai ai. Yo. Apo sangana katundu. Sasa ngati. Zito mwa. Ngati. Kuni mshabi. Samariro. Ine umu nilili pano wafika kwa ndalama. Kuti mwasamana navi. Ya, ndalama na mesa pa kwa uhwiri kunyumba. Eh, wafika wasamana ndalama utano. Iyo ndi mbwenu akanipasanga afumani. Na yura yura? Eh. Chilichose. So iwe mara yura akupasa ndalama, nganda kupasa ndalama. Panyake mutondekenge, para mutondekenge, ah mbwenu mbwenu maini chitenge ubi. Ah ah, kutondeka ningatondeka cha. But para mungakwanisa. Bani kati kunda na ndalama kumai maka kwa ndalama. Iyo yakumana akakwanisanga ŵara ine, chilichose akanipasanga. Kunyumba, sapoti kunyumba ikachitanga. Sasa? Tiwone ni tikupangire, ungadandaula cha. Kana iwe umanya kuti kaya tumakani tikuchimbilanga chimbilanga, eh? Ya, napanga apo saponi ka. Yayi, mweni ngawo. Kutemwa, ana kutemwa. Mwanitemwa. Basi, na? Yayi, para musapotenge kwithu, ŵana wose kwa mbwenu mako. Sambira, auta kuisa kumusambira fikira. Oh. Bora. Eh, yayi. Bora. Yayi. Bye. Bye. Nari ndilonga iwe na namuza ipa. Eh? Ine bamuchimbira na kula na vya mpaka ura mbona bamuchimbira. Iwe nadi mama uti wo mu, mama uti upitire ulonde ine mbo kuwereraso kulonda sumu. Mwana na mbuzi. Ya, ya. Ya, iwe wachikuwoneka, tiwone nina ngani ndasangana na suru, ine unganisunga chachi. Yura ni brother wane tu. Yeah, ndikokere ni. Ndiwo wakakhumbanga kuti iwo ŵawone kuti ka chitemwa icho pa ine chilipo chanadi, eh? Usoko ngati iwe ni ukunitemwa yayi. Pepani muni. So, yeah, iwe wachikuwoneka kuti iwe unganisunga. Yeah, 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 mtanga waka. Mtanga waka, iwe wachikuwoneka kuti unganisunga ine.